Chyitdap é wunpóng myuzo wuì banshoq bang nguingón ngwang za nyi kó sháng gaq. Zaiwa Boqsang Hen Hap mai lhom pang yu lhê ô. Laiza TV mai Zaiwa Boqsang Hen Hap lé bat toq myi nyí napsun 8 hking mai 8 hking ahkyam jé, myinhtang dum 6 hking mai 6 hking ahkyam jé shit kyô byi nyi é nghut lhê. Hkû-nyí lé gon hkyô má walu dang pé lé Lahpai Zau San mai shit kyô luî sará myhí Chumlut Ban Tang mai shit toq é Zaiwa laiká mhoqbun ngo lhum eq Zaiwa hkung nguì gó hkyang pé lé shit kyô lo byi râ nghut lhê. Ngò Lahpai Zau Duq nghut lhê ô. Ahkuî shit kyô ló râ bat hkaû má walu dang pé gi, Hpakan jawò má ye mase hô é byù myo lo é yanmai hô zo hô shuq hkyô má wuihke lo é walu dang, Sammau Namsan jawò má Chyet Che Ni hpung pé mai hkampawm é eq seng luî myoq hkum lhoq hpong taî sang kyô é walu dang pé lé shit kyô e ló râ nghut lhê. Hpakan jawò má ye mase hô é byù ranyí ranyí myo lo é yanmai Hpakan mingbyu pé hô zo hô shuq hkyô má wuihke lo é hkyô wà byù pé mai wó sê yu ra. Hpakan jawò má hí lé htoq lungseng ye mase hô é byù je luî myo lo é yanmai lungseng muzuî é jawò pé má yhumsing pé mù wó wang zuî râ matú wuihke lo, matang shut jé nyi é hkyô Hpakan wà byù rayuq taî ra. Lungseng garaw ni, lungseng garaw mung, ni ni garaw wa kaw garaw sa, lungseng garaw sa ni kaw garaw sa wa jang hpalang tam yak wa, hpalang tam yak wa na yawng. Hpakant masha garaw mi hkai lo wa. Ahkuî u chîn zo shuq hô manu pé ladu lai toq nyi é za a ga, lungseng dong má chung é jak zè pé, jak zu pé mai hkot manu toq nyi é yanmai mû gyai a choq, mû zuî é byù wuì gyai myo lo luî ra-am gi zo râ shuq râ a wó jang, hkaú zo é matang shut jé nyi é pé hkyô, xoq mù wó sê yu ra. Hpakan jawò gi lungseng htoq é jawò lé nghut é yanmai byù hkum shoq lé jé luî mû lé zuî nyi é jawò nghut lhê. Laî ló bê 2019 gáu, 2020 zan, Corona COVID ana é masa hkyô achacha é yanmai lungseng gai ra-am eq company ra-am pé lé byam î kame mai haú jawò má mû zuî é byù myo pyang gi mû a wó é hkyô pé dut byuq é lé Lusok Amun shit kyô tô é nghut lhê. Sammau Namsan wà má TNEC pé hpong tô é laiká mhoq jong má Chyet Che Ni hpung pé mai buq loq sê é bom, myi-um laknak eq hkampawm achyan pé é hkyô lé myoq hkum lhoq hpong taî sang kyô é hkyô wó sê yu ra. Mingbyu pé, jongzo pé dong buq loq sê é bom zè, laknak zè pé é hkyô lé ahtoq hkyo jaú sê tô luî sadiq sahka eq e ló hkyô so kut lé hkampawm zangnang buq é hkyô pé yom lo râ ga luî myoq hkum lhoq hpong taî sang kyô é hkyô haú hpung má é wó jo é bang taî é nghut lhê. Shî jawò gi laknak chung rawp nhan hpung pé eq Myen gye gum shan dap a-ô má é pyithu sit pé myo pyang nyi é jawò lháng nghut é yanmai mingbyu pé hkampawm zangnang buq é hkyô pé anum dut nyi é hkyô wà byù pé mai wó sê yu ra. Chyet Che Ni hpung pé mai ahkuî lé su myoq hkum lhoq hpong taî sang kyô é hkyô lé chirung chibyi gok a joq, hkyô wuihke é bum mau pé má lháng myoq hkum lhoq hpong é hkyô pé xoq kut e ló râ hkyô joq é lé Lusok Amun shit kyô tô é nghut lhê. Walu dang pé lé ban gyo yu é htang Zaiwa laiká lé dum chôm mhoq yu sháng î. Banshoq bang nguingón é buinyì nghut sháng gaq. Jongzo pé banshoq laî ló bê mhoqbun myi lhum lé hkâ-myhó wó matsíng akô laq, dum taû wú sháng lhyî. Shí su lé hkasu nghap akô? Shí su lé go, shí su lé go. Shí su lé gi hkasu nghap akô? Banshoq bang gyai pyén akô. Hkû-nyí gi mhoqbun ngo lhum lé dum ló sháng sará myhí. Mhoqbun ngo lhum má ló, shî má alhô ralhum lé hí tun shit râ nghut lhê. Shî gi haí jung alhô nghut akô? Nghut râ, zoq alhô nghut râ. Nungmoq yhûm má zoq pé lé a jai chung kó, yhûm ralhum má ga hkaudung pé a wàng râ matú nga-nhung zoq lé jai chung lhê. Haû mù hkû-nyí shî laiká má hkasu ga bo lhê laq, dum chôm nghap wú sháng. Sará myhí nghap kyô râ, rago châng gyo râ. Yhûm má hkausû a wó wàng râ matú zoq myhî tô râ dut lhê. Haû mù yhûm ralhum má gi zoq ahkyak dik é nghut lhê. Radá dum nghap râ. Yhûm má hkausû a wó wàng râ matú zoq myhî tô râ dut lhê. Haû mù yhûm ralhum má gi zoq ahkyak dik é nghut lhê. Yhûm ralhum má ga hkausû a wó wàng râ matú zoq myhî tô râ dut lhê ga î. Haû mù luî nga-nhung é yhûm má hkaudung a wó wàng râ matú zoq pé lé myhî tô râ dut lhê. Ahkyak é zè pé kat tô é sidek pé sû mó má le zoq myhî tô lhê î. Haû mù luî zoq gi gyai ahkyak nghut lhê ga mù shî laiká má bo tô ra. Rago châng gyo mù châng nghap râ lhê. Sará myhí nghap râ, châng gyo râ. Yhûm ralhum má gi zoq ahkyak dik é nghut lhê. Yhûm ralhum má gi zoq ahkyak dik é nghut lhê. Zoq. Zoq. Za. Za. Zoq. Zoq. Xoq mù luî shî lé dum châng nghap râ lhê. Zoq. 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 O. Zoq. Zoq. O. Nungmoq bang nghap wú râ. Ban nghap bê nghut jáng laiká chôm kâ mhoq ló sháng. Za kowé lé shí su kut kâ lhê. Za kowé dong. Za kowé dong. Ban jáng za ti-é lé dum kâ mhoq sháng. Za ti-é dong. Za ti-é dong. Ban jáng zo ngá lé shí su kut kâ lhê. Zo. A-ô má no zo gá lé shí su kut kâ lhê. No zo. Xoq mù lo zo gá lé shí su kut kâ lhê. Lo zo. Ban bê di. Haû jáng alhô lé wú mù byî tô é laiká yhangnu eq myìng kâ wú aq. Byî tô é laiká yhangnu pé ga, za, o, ga, the ngap kum la, la, na, shî gung nghut râ. Alhô lé wú kâ wú sháng. Nambat ralhum má alhô gá haî chûng nghut râ? Zo é alhô nghut râ. Haû mù yhang lé gá zo nghû ká byi râ. Nambat í lhum má alhô gá lo alhô. Haû mù lo nghû ká byi râ. Nambat sum lhum má alhô, go é alhô. Haû mù luî laiká lé lé go nghû ká byi râ. Nambat myi lhum má alhô, zo. Haû mù zo nghû ká byi râ. Ó lé ó baú ká râ lhê. Ban ká bê nghut jáng dum châng kut râ. Haû mù, haû mù laiká site hkaû má bo é laiká lé ó lé ó baú tê htoq é jáng nghap wú râ lhê. Gai, sará myhí eq rahá chôm nghap wú shâng. Lo eq no go akô. Haû mù no lo no lhê. Radá dum nghap râ. Lo eq no go akô. Haû mù no lo no lhê. Shî gá dauno kumlhá nghut lhê. Dauno kumlhá lé gi danghkun rahkun hkaû má razup no yu é hkun chûng é kumlhá nghut lhê. Dangké, Yesuq gi nga-nhúng é matú tapzîng htoq má shî hkám byi bê. Hkâsu mù gâ le, haû gi mingkan zo wuî lé chyitdap luî nghut lhê. Shî su bê má gi chûng nghut râ. Hkû-nyí lé mhoq bûn lé je âng wó matsing râ matú sará myhí mahkôn ralhum lé mhoq byi nau râ. Banshoq bang rago châng hkôn râ lhê. ܙܘ، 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 ܙܘ ܩܐ ܫܢ. ܙܘ. Kyak di ngot ra. Saw, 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 saw ka shang. Saw, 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 saw ka shang. Akhoi brat khao dung myo dik ba. Saw, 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 saw ka shang. Saw, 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 saw ka shang. Yum ra lum ma. Khao dung a wang sho. Saw, a kyak di ngot ra. Hkûnap nga-nhúng mhoq lai lo é laiká lé sará myhí mù gi rahá dum chôm nghap wú shâng. Yhûm má hkausû a wó wâng râ matú zoq myhî to râ dut lhê. Haû mù yhûm ralhum má gi zoq ahkyak dik é nghut lhê. Radá dum nghap shâng. Yhûm má hkausû a wó wâng râ matú zoq myhî to râ dut lhê. Haû mù yhûm ralhum má gi zoq ahkyak dik é nghut lhê. Mhoq râ gi shî guq nghut bê. Banshoq bang, htâng mhoq bûn má dum hui shâng. Zaizo tungking má gá, kdong wun bu wit bang, tungking wun shambyang lé wun luî, yhumsîng dang yo mo luî, yhumsîng laiká mai zau, yhumsîng amyû lé chyitdap shâng. Zaiwa laiká ban chôm mhoq yu é htâng, Zaiwa khung wi pé lé lang, dum chôm gyo wú shâng î. Khun ngi bui, bung bang su lui, choi ding mi si khun long bui, lang to le tio, lang to le tio. Syoman, un pang Zaiwa zong o je a je o. Ewe zong wile, sumso me sau di lele ole a kamtau. Jae yu ke zong o ka sameng manak mangsu. Chimo kula be, ngo sue yu ke zong. Siyang mo yu yang wale mo tukrabe. Ipe ya kan sului mo ni kuralu. Iyok mo yobe, siyang yang wale du. Mungkang choma a je dik chem e biu pan shoma. Mun pang sai wa so ngo je a je o. Iwe so wile, sumso mai sau di lele ole a kamtau. Jai ke so ngo ka sameng manak mangsu. Chimo kurabe, ngo sue yu ke so. Siyang ngo yu yang wale ngo tukrabe. Ipe ya kan sului, ngo ni kuralu. Iyok mo yobe, siyang yang wale du. Tumoto ai titing a tumoto. Nga mo yum logo titing a tumoi. Iku mungkan to ma nang le ta jira. Iku nang ikun kun naura. Iku tang ke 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 tai le lu. Tumoto ngo imi ke panan ba. Nga to je ye mi mo to mungkan nyo digra. Ikue ka yur lekat hoa. Tumoto e hau dong ke dai dio. Mungkan to ma zun ni zo myo ke la. Iku mit ma nang de za ji da. Iku tang ke ke lom jing le la. A kue bia le sum zo a ban jing. Tumo ni zo tang ma, imi ke ting na lu. Tumo biam do ra imi ke bo dio. Tumo ngun bu ke tong zang mu lui. Iku ngun tong shan biang wun mu lui. Nga ni hang lung bui ni ma lo to to mu lui. Pung bang zam lai go. Yu moi le biang ngui ngon za chom ni go. Tumoto ai titing a tumoto. Nga mo yum logo titing a tumoi. Iku mungkan to ma nang le ta jira. Iku nang ikun kun naura. Iku tang ke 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 tai le lu. Tumoto ngo imi ke panan ba. Nga to je ye mo to mungkan nyo digra. Ikue ka yur lekat hoa. Tumoto e hau dong ke dai dio. Mungkan to ma zun ni zo myo ke la. Iku mit ma nang le za ji da. Keu tong zang mu lei, i ku ngon tong shen biang won mu lei. Nga ni khang lung bui ni ma lo to to mu lei. Phung bang zam lai go, yu ngoi le biang ngui ngon za chom ni go. Nga ni khang lung bui ni ma lo to to mu lei. Phung bang zam lai go, yu ngoi le biang ngui ngon za chom ni go. Laiza TV mai Zaiwa boqsang hen hap lé bat htoq myi nyí napsun 8 hkying mai 8 hkying ahkyam jé, myinhtang dum 6 hkying mai 6 hkying ahkyam jé shi hkyo byi nyi zo ngut lé. Laiza TV lé wu mo byi nyi é chyitdap bê Wunpong myuzo wui banshoq bang ngui ngón wángzán nyi kó sháng gaq o.